أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث، الموت باب وكل الناس داخل. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jamaah. Baji' ngaseng tu mae pakkasiatta? Alhamdulillah. Ngapa anrinni baraka? Ah, bombanji naeranna bosi. Baji' tong inne seng, alhamdulillah, kayak ceramah taua nasimbaraja. Ri bangngia ngapai? Bosi. Bosi. Tapi jai tu pahalana ri bangngia punna bosi. Ngapa najai pahalana? Karena ri bangngia punna teai tau ka'doro' bukunna tena battu. Ya tau, gua. Karena punna bosi na tau limpuru bukunna, ai sipa'na doang napa. Angngapai doang? Angngapai? Apa kau ni doang ta? Ih, nakke doangku ratte nojo. Ayo, bisa. Sipa'na. Ayo. Oh, jamaah. Makanya malam ini bersyukurlah kita kepada Allah, baji' ngasengi pakkasiaka, bajiki cuacaya, walaupun pammukkuranga antu mae ri bawako sassanga, teaki kalarroi lamuka, ikatte mantonji mae tandangngai ri sassanga. Kaddini lagi ri singaraka na naramo. Angngapa untuk ri sassanga? Iya, tapi bisa kubayangkan. Kajangangang ini tempadan na pilangngerinna nai' mae. Ya, wajarlah taua. Musim hujan ini lamu, ka sanna' tong rewana. Tapi nia' tong kami, ya, na iya areng injo ngapa nakkulle nia' lamu anjo mae dipareng, na maja nyessa tau. Bukanna ikau tau nakokkoka lamu akkunrareng, kengka pabaru obat nyamuk, ah, syukur. Tena naremoki lamu, ika papareng monanga, nipakalumanynyang ri lamu. Ka punna tenamo lamu, bangkuruki injo pabaru obat nyamuk. Jadi ya, makanya Allah begitu adil menciptakan, ma khalaqta hadza batila. Tenantu napa'jari Allah Ta'ala se'reanga apa-apa passangalinna nia' antu baji'na. Makanya jamaah sekalian, malam ini kita selalu mengingatkan banyaklah bersyukur kepada Allah, kepada Allah. Mudah-mudahan ri niatta tuli nia' sukkuru' ri Ia, na apapun napadongko' ri katte ngaseng ri tompo'na anne lino, barakkaki untu' linota, angngerangi kasalamatang untu' aheratta. Amin ya rabbal alamin. Jamaah, inai arenna injo tommoteranga? Iya, kuassenji. Ah? Ika kuteski gassing ke katte rinni namana arenna tommoterang, ikaluppai. Jadi, Abdul Rasid Deng Bani. Inne siapa injo umuru'na injo? Kurang lebih sagang 70. Umuru'na anne almarhum Deng Bani kurang lebih sagang 70 taung. Bener. Apa kan itu? Hah? Apa namanya kecoa? Kulipas. Angngapami na kulipas jala? Oh, gelek-gelek. Mami kaja kulipas. Ambareng. Nah, jamaah sekalian, almarhum Deng Bani inne kupakkutannangang umuru'na, kurang la'bi beng sagang 70, sagang 70. Memang punna tau toa nipakkutannangang antu umuru'na, make paki' kurang la'bi. Iya. Inai taratte. La ilaha illallah. Iklan, iklan. Ilalang ajarannya anu kelipas. Anrinni melagi anu kelipas. Ya, kadera tahu, Ustaz. Nia' caritana di pekan kali ini. Nia' caritana tulolo angangkaki kopi. Nampa dia turun ka. Pas kimaro dengan turun ka iya, attarattu'. Iya, attarattu'ki. Ingka nukut-nukutji. Kira-kira kami sumpah lumpur sa. Karena saya di dusun langngeri. Nukut-nukutji. Ingka nacurigai kalenna, kana, "Ih, barang nia' anngasseng kana tarattu'ka." Yang najanjang ngasengmi bura'ne-bura'nea ka. Ih, nia' mamo sitau injo najempang ka'murunna. Nakana, "Oh, lasso. Naraki tukku." Anne maraeng acara di tena narattoji ka tena jempang ka'murua. Kan riolo lompoi sirika, lompoi pangngalika. Ai, bayangkan nalari injo jempang ka'muru. Jadi ini bang anak kena tena kujempang ka'muru. Iya. Kita lu kanan ya, lolona injo tuh ya. Kamu cerita, saya panju-panju. Jadi, gara-gara jempangji ka'murunna, ngarang itu dan itu lolo. Ini tulolo kan siri-siri tana kali apa boleh, Pak, ngarang itu. Dari lari. Tangan apa lah, tangan lari, bawa kori itu tarattu' mau rani masih. Biar dia orang wayana kate atu. Jadi nikana tuh ya, lihat. Kamu jangan cerita masalah. Enak tuh, balik-balik tuh, ini dari tanggung, Mas. Tapi gara-gara tuh, ini kasihan lah. Ya, karena nama pun buat tuh, ada tabu di pangak burung pun, ya. Bahaya. Oh, jamaah. Yeay. Lanjut. Lanjut. Angngapa injo punna umuru' tau toa na nikana kurang la'bi? Ka tena intu niassengi pasna. Ka riolo tau tena nacata' punna lassu. Apa nipake cata'? Iya toh. Tena nimunturu karattasa. Iya toh. Jari riolo punna lassu taua pammateiji. Karena paski gunturu lompo na lassu. Iya mintu na nikana siapa minjo umuruna i Kila' deng Gunturu? Nikana i sallo mintu ka paski gunturu lompo na lassu. Bukan yang mina niari Gunturu. Jauh gunturu pammatea iya. Apa teh ini singana gunturu kerea rolo na lassu pada gunturu. Dan malassi tu na toto punna ero' niasseng baji-baji umuruna. Jadi nikana mau mae kurang la'bi. Kan kapang-kapang nikana, "Siapa umurutta, Bapak?" Nakana, "Ih, oto monreki." Katte nasuro monreki. Nakana, "Siapa?" Nakana, "Reki minjo, nattena pun turu salura na nituru pasara." Tania siagang ana tahun siapa na nituru pasara. Iya minjo punna toa-toa anne e. Soalnya anak-anak di kamar-kamarnya, kenapa dimakan amaknya, nek kau nak galak paluping. Jadi pasti tak ngasih asuh dicatat. Iya, ya Allah, Tina. Jadi makanya punna toa-toa antu nikana kurang lah. Boleh jadi lebih, boleh jadi kurang, yang jelas kita ambil angka 80 tahun, kurang la'bi 80 tahun. Ibu, punna injo 80 tahun umuruka, la'bu minjo atau bodo? La'bumi. Tapi setengah tabang. Katte? La'bumi. Bapak-bapak ka ri boko seng, punna 80 tahun la'bumi injo apa bodoi? La'bumi. Jari kukuta'nang ke seng ri boko katte bapak-bapak ka, jari 80 taung tonji naeroki. Tinju kuali. Anjo, sumpahnya nakana la'bumi, apa tena mangaku. Tapasti ini kerateanna. Inilah umur. Oh, tena nia' tau ero' sike'de' punna umuru. Anynyambu'nu limpu' na dengkana annampu'. Nikanana jari annampu', nakana mana tujumpu'. Naiki seng tujumpu', nakana sagang tujumpu', lagi nabaji'. Nipanaiki seng sagang tujumpu', nakana mana siddi poreji. Ujung-ujungna katea kulle, nakana katea mate. Inilah manusia, kalau bicara umur, bicara usia, tena tau ero' bodo umuru, ero' ngaseng tau la'bu. Ingka tena nangasseng nya'bu, kana siapa la'buna naeroki. Ka malla' tonji nya'bu la'bu dudu, tapi malla' tongi nya'bu bodo dudu. Nakana baji' injo punna la'bu umuru, punna gassing jako terus. Memang intu punna nampa 30 taung umuru, kadang nakana teaku mate. Iya, kamana, Pak Rapipa, cantik injako. 30 tahun anne. Acara menu na dakki mo barappi paie. Sahrini lalona. Ada, ada. Sahrini konya. Ana tuh tahu. Gitu ya, Pak Naya. Iya, Pak. Iya, Pak. Jamaah sekalian, 30 tahun pasti nakana tau teaku mate. Cantik wajahmu, giginnu baji' inji ngokko sanggara'. Iya kan? Tidak ada pi kekurangan. Kabaji-bajikanta. Pasti nakana teaku ma. Tapi coba maki makammi usia 80, 90, 100 tahun. Kana maunya teaku mate. Anu nakana mo naung bajikanne matea. Iya kan? Anu nyamang nikanre, iya ta'lecco-lecco lagi bunga koko. Sessami. Accarammengi mana ya ero asing pisang kini kita ya. Kamu na buku mulai ngakuru-kuru kamana ba'ra. Nukana injo kanya bemba recanti kita menipatu kanapa nakana glowing. Sare ni ba'ra glowing nampa tos brang nantang. Punna tena na bukkulenna lari nuara glowing lari timur. Pasti salah kale kali. Kan dattu. Jari punna sibilangngang taung apa na tena nakana teaku mate, nakana bajikangang muang matea. Ini jamaah sekalian. Makanya kalau berbicara usia orang tidak usahlah berharap terlalu panjang. Cukuplah kita meminta kepada Allah sarea' mai umuru' a'matu-matua, Karaeng. Anjo mo. Mana njo bodonya salah matu-matu. Apalagi punna la'bu poi nampa matu-matunna ji tuntu tojeng anne umuru. Di, iya, jari baji' intu punna tuai naung taua natua kaluku, pila tua pila jaingang. Karena punna tua kalu jangan. Nampa Nampa ero' napallu santan sanging kaluku toa tu nabbo. Kamu mentong, iya mintu kalukua lolo baji inji, tua la'bipa. Ka punna sarring bambanga na je'ne' kaluku lolo. Bolle jamami ni boya. Betul tidak? Innami punna kaluku, tena callang. Kaluku. Jai matu-matunna. Jai, mulai cappa' narate bombonna, oh, na'lampaki ngerang bunting, oh, bombong kaluku ni, bo. Tiai bombong cula. Iya kan? Bombong kaluku. Erokki angnganre coto, ka katupa' pasangan. Oh, leko' kaluku. Betul tidak? Apalagi punna rappona. Jadi punna kaluku tena dara. Pokokna, oh, riolo ni pari pallanga kaluru. Apa namanya dara kaluku tas passinsonganna, ikau tiang pate. Jadi apa matu-matuna passinsonganna, ipangondang labu. Punna balla rata na panutuni passinsongan kaluku runganna. Na umbu nai', katea bawang labu kalari, kamana patanna bawang labu? Yo, jadi tena sikali dara. Punna kaluku, apalagi aka'na dampulu, ka barana nipake tunu juku, punna gong papakulu dia. Salah makanya tua-tua kaluku tawwa, Masya Allah, luar biasa. Iya, mana tu bodo umur wapona kayu puli. Kayu puli itu tena nyala umur. Bodo ji, kamana tu pokokna talompo-lompo kayu puli. Tau kayu puli cara tettong, kalau lompo pokok putihna pokok-pokok antarima. Kan jadi tu mai daki-daki. Jadi kayu puli tu dattulu jingka deden rema dattulu. Dattulu jingka teo pacapa. Pernah kayu puli nongko kita panu mari dong kalau taipa. Kalau lantai kayu puli. Iya, jari punna nia' sipa'na kayu puli, bahaya. Iya, ana'-ana' injo kayu puli, oh, bahaya. Iya, na lumara' jangang lainnya. Kayu puli. Sipa'na kayu puli injo. Jari tenanya nalompo kammallassi. Dattu nicini-cini, kayak iya punna lumara' mana cara-cara tappain rappung lima. Kayu puli tuh. Ini jadi punna tua na tua kaluku dia tahu alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya usia ini bukanlah panjangnya sebenarnya yang akan kita banggakan dari kemudian, tapi yang akan kita banggakan di hadapan Allah manfaat dari usia kita. Apa matu-matunna selamat Allah. Olehnya itu jamaah sekalian, usia yang diberikan kepada almarhum ini alhamdulillah luar biasa menurut saya. 80 tahun kurang lebih. Harapanta inni tena ja tau pa'nassai, ba? Bajika, tena tong tau pa'nassai badia. Cuma berharap ki anne almarhum Dembani, manna injo nia' kodina kodong barang jaiangngangji baji'na. Manna jai dosana barang jaiangngangji pahalana. Kan tidak mungkin kita tidak berdosa. Toh, kataji malaeka. Ih, kamu nak bicara dosa tahu, oh. Nakke lain aja dosaku. Nakke katanya. Dia nanya. Oh, iya. Iya. Hah? Jari tenanya, tenanya. Nah, tenanya. Prek. Anu subu-subu injo dosa nih. Anu nak gaji Pak Barra sana. Iya, wo kareng punna bicara dosa tata sallo, Pak. Kadang-kadang dipacinikang ki dosa tata sallo, kamana nakke kapang ada tak memang. Ih, ih. Kanne dosaya kamma-kammanne, apalagi bura-buranne, oh. Matannu, matannu, Baso. Anapa milla matannu dosami? Nampa nadosa kammalami dallekanni Sitti. Dallekanni Baso. Nampa ni Sitti malo basala ra' jokoro' napake. Nampa kadeknya moro-morona. Kalicingi. Apa kalicing kabaraki? Jari punna malomi Sitti dallekannu se, nampa mancara matannu, nampa nucacca-cacca pole gamma'nu, aduh, umma. Dosanu kare. Tenaja nakamma anjo. Tenaja. Syukur jante. Iya, makanya nih, Kak. Punna bicara dosa tau ada. Susah na nia' tau tania' dosana, punna tallasaki. Iya, tau tampo punna nakana, "Aku tak pernah berdosa." Eh, malaekatko. Iya, malaeka'ka tena le'ba' sala iya, karena malaeka'ka tena nisare nafsu. Malaeka' cuma dititipi takwa. Jari malaeka'ka malla'naji bawang nia' iya, tena cinnana. Ka bahaya punna malaeka'ka tena nitahang-tahang injo mae passare nasareangki Karaenga sebagai manusia, nampa nisareang tong malaeka'ka, bahaya. Ikatte rupa taua lengka'ki, nia' tong nitappaki, nia' tong niko'dala. Jari punna mari seng tappa', ko'dalaki seng, na mari seng ko'dala, tappaki. Punna malaeka' iya na le'ba' ko'dala, le'ba' tappa', ballasaki. Iya na larro-larro injo malaeka' anjagai torompeka. Anu tena maraeng ki, kiamat natui puara. Tampang birisi. Iya, baji'na intu malaeka' tanisare larro iya. Tidak dikasih nafsu, Pak. Tappa' bawang iya, siagang malla'. Pokokna nakana Karaenga, "Tappa' jako?" "Tappa', Karaeng." "Sikamma pi nutui." Nakana, "Siap, kammanjia." "Siap lapanganna, Karaeng." Nah. Iya. Namanya siap lapanganna kan, itu tidak ada masalah. Aman terkendali. Jari tenamo, sampang nakanana iya Karaenga, "Kuparenta pokokna palutui, siap lapanganna." Tena ero' natui punna tena niparenta. Injomi malaeka'ka iya. Tena nabarani panggaukang punna tena nisuro. Ka tena ero' tau larro-larro malaeka'ka. Anu nacini' nu bambara' natui. Nampa punna natui trompe'na, nakana, "Bahaya, ka ta'langnge-langnge tamparanga." Ih, katte mo ampikkiriki punna tamparanga ta'langnge-langnge. Iya, ka sikali ta'langnge, lumpa di hulu. Bahayana anne. Sikali ta'langnge tamparang, lumpa di hulu. Kana-kana tamparang, alanna ta'langnge. Dan kaja-kaja rattai hulu, alanna. Ya, na hulu ko lumpa. Nampa mattu marateang ta'langnge kapo'nya. Ini bahayana injo, paeng punna gappa injo malaeka' antuiki torompeka, tena lappilangnge. Ya, ini makanya punna malaeka' antea tanisare cinna. Tidak dikasih nafsu. Mana tuh? Yo. Antu, punna pengendara, piping kode taua napattauki. Anne, punna tau papinna kana, "Nah, ini memang lo tiang motokka," nakana, "Napapinjako." Montoro'na napake pau, kana mala, eh. Ero' tadi gorai papingi po, nama jadi kamu nyalliang. Jadi punna tau paping, patotong yo. Seng, bro. Dapat ini seng antu. Pik, pik. Pokoknya nakana pipi, nakana pepa, Kak. Oh, jamaah. Kenapa nang mari menyoting, jamaah? Jai. Oh, tidak kana, jamaah. Tangan ataka lagi, jamaah. Nah, jamaah yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya punna bicara pasalang ini banyak. Nagangguki punna sallo nampa lappasa' taua, na katte sala tau. Ya, iya tau lewat. Ah, Masya Allah, luar biasa. Iya, iya, pasaba baji-baji kau tuh aja, dia nagangguki. Kalau tu sallo kasih pegang, tapi pun dia naganggu. Ini apa ini? Ya, itu pun motoramai teh dulu itu basita bahaya ini datang. Bang, kita jaganya. Lanjut. Lanjut. Nah, jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya punna bicara mate taua, tenaja nangngimile-mileng kana inai nipauang kana lamate taua. Pokokna tau tallasaka kabusu' nipauang ngaseng. Jari tena nakkulle nikana, "Ianu ruma pauang kanana mate tau, ka kucini' kamu tu dirimu mate iya." Pore lupang. Gappai tau anu tewa-tewa diri mate ri tau dudu jella mate dudu. Iya, ka anne matea anu tenaja secara khusus, eh. Gassing ka nikana, "Ih, dirimu mate kadodong." Gappai injo gassing mate. Itu pada jadi. Deh, biasa maraeng niparakai. Nah, maraeng mate. Iya juga maraeng biasa mate riolo. Tana sesse maraeng. Jari tena perlu nikana, "Eh, iya anu ro lamatemi injo, ka garringi. Anjo parakaya paressa kasi' kurang dara katanya kapatiro parukus." Jadi teaki. Punna bicara mate taua mana pinginai. Pokokna anne bangia iya ka hadir mulai paling cu'du-cu'du dudua. Anggenna paling lokoroka na lompo. Mulai paling rosoka. Anggenna paling co'moka, paling loloa, anggenna paling toaya. Siratang ngasengki nipainga' angkana lamatei taua. Iya, toh? Lamatei taua, katte pole. Teako kana tanging tauaji. Lamate ngasengi taua. Inakke pole. Sing tanging tauaji. Ya, memang harus begitu. Nipatangi kali. Allah Ta'ala angkana, "Kullu nafsin dza'iqatul maut." Kabusu' mattallasaka, lamate ngasengi. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabusu'. Semua tuh. Ya, assala' semua pasti ka. Assala' kabusu' pasti. Ya ngaseng. Dari tena mana nih gane nyanu itu poin. Namanya kabusu'. Anne bangia inai nijo'jo'. Nijo'joki tau protokolka. Najo'jo' tau ngajia. Nijo'joki tau ngajia. Najo'jo' tau ceramaya. Nijo'jo' aku jo'jo' ngaseng tau. Napa? Latihan. Kabusu' toh. Makanya protokol mate tau. Tau ngaji mate tau. Tau ceramah mate tau. Tau pilangngeri mate tau. Lau. Tingali, coba tingali mimpi. Pokokna asal attallas. Jadi Allah sampaikan loh. Bukan Uas Lawang yang bikin-bikin. Allah yang katakan dalam Al-Quran, kabus mattallaska, lamate ngaseng. Mulai paling co'moka, anggenna rosoka, apalagi reke-rekea. Sadiako. Ya, coba tahan ikat kalak mah. Punna rateji sulu' pauji. Angka punna rawa sulu', lompang nganjur sumpai pukre kan. Bener, makkela itu. Baik, kalau mana? Bahaya itu, bahaya. Nah, ketela jadi. Aja damping racun. Iya, lepaskanlah senyummu, ketawa supaya lega. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna bicara mate injo paeng tau, Pak Ustaz, tena nalili beda ji, tidak. Siapapun kita. Manna pengen naik, paralluki sadia. Kada sibijaji malakul maut. Kulo jadi kana pindu. Kapindu jadi. Kada pindu juga malakul maut apa pindu. Kulo lama nale potro. Korena no kapindu. Kalau dikit tamati aku kau masa pindu nanalle. Jari tena pokoknya itu malakul maut tena dijanna. Malakul maut tena nya kada malakka. Poko'na tau lompo kalenna, tau ca'di-ca'di dattulu naremo ngaseng. Itulah malakul maut, karena memang zaman-zamanna mantong. Ya kan? Mate kita Maria gassing salaki ini malakul maut. Ini malakul maut. Sekarang tuh banyak. Nenek matu. Nampa cucunna anak orang. Nagarang itu ke malaikat tolo ikawi nampa mate tolo-tolo. Kadang-kadang malaikat pa'balisana lento bingung. Toni. Baji'na ni malaikat ka tena nya namake emosi. Pokoknya malaikat itu disuruh dia. Manna anak lolo kadang-kadang karena perintahan jual lain jual lain. Kadang-kadang sambarang kita piti gara-gara yang ada, labu suka kita. Kasih tona aja piti gara-gara. Iya to dia. Nah labu suka. Katanya ni malaikat kayak gini tuh narapi' dengan. Ya kan? Makanya Allah katakan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo rapi'na ajjala' kamateanga, takkullemi nipamaju, takkullemi pamundur. Harga pas, ring mate. Miri'na matinna. Itulah mate. Tena kulle ditawar-tawar. Makanya katanya cukuplah kita mempersiapkan diri. Dari salah akalla sattawa harus kisadia mati. Teki karena nabengogi malla'. Apa mati ni kok? Bukan, malla' kuna kini. Kamu tuh malla', itu lambuno kok. Tenako malla' dulu. Pernah lagi kita tahu kabar apa? Kabar angkana ammoteri deng anu. Innalillahi wa mati ya dia. Parallu mantong tau sadar-sadar. Apa pun? Muter dia, ya kan? Apa kita selle bangan dengan anak burung untuk malla'? Tena lah ramai ya Pak. Mendengar kabar kematian, kita ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nampa nikana tong karende mati hari. Parallu mantong tau sadar. Kamu nah, punna sadara' maki, pasti nipahami kanapa baji' tu pasa-pasadianna sebelum mate, ya. Tak jadi, apa nih, apa nih sambungnya? Hah? Mandi, sotta. Sambarang nasambungang. Berarti kana mati, kana mandi. Punna nipasadia sebelum mandi, sediakan sampo, sediakan sabun. Punna mandija, mingka mati. Jadi na nibahas, ya. Anneji katte nipikkiri, kala mate jinne. Iyaji injo, eroka todong nibokong-bokong punna mateji parallu nipasa-pasadia kero' tokki antu bokong. Anjo na punna mate taua, Ustaz, na parallu ri bokong, kada lampa gitu. Anjo mate kana lampaki. Lampa-lampaki caji tu kare-karena lampa ka tujung-tujung memang tu maki lampa. Iya, anjo kana lampa na nibokoi ri kamma-kammaya tampa'. Na lampaki tu se'reanga tampa' maraeng. Iamintu riolo tau toata napauang memang maki, oh ana'. Oh ana', antu matea ana', a'lampami taua tamammoterang, a'bokomi tamassai. Mati itu kata orang tua, kita akan pergi, tak akan pernah kembali lagi. Na'lampa tulus maki, tulusmi lampanta, ta'moter-moter lagi. Itulah mati. Jari itu punna mate taua, tulus arenna. Angngapa natulus? Ka tena nammoter. Ka punna nia' tau lampa, nampa moterja. Teaji tau tulus. Betul? Itulah mati, kita akan pergi, tak pernah kembali lagi. Tojeng-tojeng kita lampa nih kamu. Jadi punna tena niparessa baji' bokong, ballas. Kenapa ballas? Punna jemput main kana, ih, salah bokong, ka takkulleko moter. Kenapa? Ballas gitu. Hoi. Jadi punna misalna, ini misalna. Tadi pada menyelesaikan kejadian di katte ibarat